Kalimbubu kami jem la beluh. Jadi teridah me kami kalimbubu enda beluh masu-masu nandangi ku tengah-tengah jabundu kerina. E maka ningen kami ku pudi wari, kam anak beru kami, ola kal kam sepanjang panjuten. Persada kal arihndu kerina, ola kam berkisen tanduk. Bagi berkisen tebulah kam ren pudi. Gelah alu bage malem ate pertendin silih atap taneh Dibata nari. E maka man bandu kam bebere kami kerina, si dilaki ras si diberu. Enggo katakenndu kam ndai piga, tapi situhuna adi gelarndu sada persada aku terus terang kuataken, labo kuinget ise deba gelarndu. Tandai-tandai kami kerina mamandu, siar-siar kami kerina, katuri paksa kami ertenah ate kami. Serta kam kerina reh. Baba agindu si langa erjabu e gelah tehna kami pagi kalimbubu darehna. Ai dam tenah arah kami kerina kalimbubundu. I ja lebih kurangna pengerana kami, ola sangkut pusuh, sangkut kinipayang, sangap sikerajangenndu kerina kam anak beru kami. E maka kam ganti tikar ku tengah-tengah jabu impal kami. Tapi namun bage gia, ertunas kap kerina turang. Sangap kal kam, sangap kal kami. E maka enggo gia berkat silih enda nadingken kita. Sada pe kam la lit siksana. Erpengendeslah kita ku Dibata. Lapangken ukurta gelah pinter kal dalinna ku Dibata, ola terhambat perdalanenna. I bas enda amin iluh gia bagenda bas mata, amin serbut gia bagenda semantang gelenta i jah i je, kerna kai si man dahinndu kin? Erpengendes tuhu-tuhu kal kam ku Dibata, gelah alu bage terapul pagi kam kerina. Kami kalimbubundu labo beluh mereken kata man bandu, hanya pedah ngendasen kami man bandu, gelah inget kam pagi pedah kami e, enda me dalankenndu meram-meram Dibata si masu-masu, sangap ras tuah sikerajangndu ku pudi wari. Mejuah-juah kam kerina. Kata enda kataken kata tambahen, pedenga kita nambahi saya. Jenda man bandu kam turang kami, Beru Tarigan. Amin gia silih kami enggo nadingken kita, turang. Tapi adi pikiri secara manusiawina, enda sungguh ceda kal atendu. Sebab bagi si enggo turikenndu ndai, turiken bebere kami, i ja silih kami labo sempat itambari. Andiko ari atendu bas ukurndu, kuga makana bapa tengah jabu la sempat dat pertambar enggo berkat ia atendu. Em erbansa situhuna mberat kal ukurndu lalap mikirisa. Situhuna adi secara ketuhanen kam berpikir, meriahlah ukurta katoli saja pe, sebab dengan kematian maka kita akan dapat kebangkitan untuk selamanya. Jendalah kam rukur, man bandu kam turang kami. Enggo bage ipadanken Tuhan man silih kami. Berkat ia alo meriah ukur man bandu. Bage pe man bandu kam bebere kami si siwah kalak. Telu kam lenga erjabu bebere kami. Kuga pe gelombang pergolaken dunia si terjadi kari i tengah jabu, adi kam si siwah tetap ersada dingen paguh, siajar-ajaren kam nteguh kekeluargan e seh rasa lalap. Ndai enggo melala pedah alokenndu bas kalimbubundu, em senina kami. Enda kari cuba camkenndu bas pudi wari enda. Sebab amin nakai pe dah kam ceritanta bas wari si sendah. Andiko ari engkai Andiko ari engkai maka bage kal pedasna bapa tengah jabu nadingken kami atendu ngenca. Sela pada pikirindu, bagi katangku ndai, dengan kematian maka akan dapat kehidupan yang baru. Adi la lit kematian e, la kita dat kegeluhen si rasa lalap. Bage me ning kami i bas kalimbubu si perdemui nari. Bujur.